अरे मत कर रे, तू मत कर, तो दुआनी एक में चक्कर लई दूंगा थारा। तू बड़ो है तो कई हमेशा देतो रहेगो कई? है ना, कोई दन दी दी है नी, तो नाटिया ज करोगो, हाँ। पर म्हाको यार गलती क्यों है नी? आ तो थारो कत्ल करियो एक साथ। अरे, एक बार हटे ना रे, अब तो भालो फंसाई दूं। अरे भैया ना तो खूब लड़ी गया, इनका बाबूजी का केणू पड़ोगो। अरे बाबूजी, बाबूजी, दोई भाई ना लड़ी रहा है। तो जल्दी क्यों आई गयो यार तू? हैं? कटा मरो हुई जान दे तो। पैदा होते सन कदी वा दाई आई थी, दोई को गळो दबाई देती नी, तो सुख हुई जातो। रोज बाथम बाथ पड़े, चल। अरे असी औलाद तो होते सन मरी जाती। अरे औलाद ना, कई तुम्हारे लाज शर्म है कि नी? ए, बाथम बाथ पड़ी जा, रुको, रुको, तुम्हारा हूँ बताऊं। अरे, छोड़ दे रे। अरे, हुयो कई? अरे, हुयो कई? हुयो बता तो सही, मैं क्या करूँ? छोड़। बाबूजी, मके एक बात बताओ तम। अरे, पर लड़ीन गांव का सामने इज्जत को कचरो करी म्हारो बुढ़ापा भड़काओगा। मके एक बात बताओ तम कि तुम्हारी कितनी औलाद है? हाँ, दो। अब एक मिनट, एक मिनट, अरे, ध्यान रखो। हाँ, इका पहला कई मका, मका। अरे, मका मारा था कई? हाँ। तो हुयो कई जरा मके तो मालूम पड़नी चाहिए। अरे काकाजी, तम चपको मत यार, पहला तो कई मालूम पड़नी चाहिए। म्हारे इका भेळा वेळा नी रेणो। आहा, मका बहुत शौक है इका भेळा रेणे को, मका बी अलग करो एक साथ। अरे, तो कर दूंगा। एक दन की रोटी नी खाऊं इका साथ हूँ। अरे, हम तो दो दन की नी खाओ। अरे, तो एक दन, दो दन मत रहो, पर अगर अलग हुई गया नी, आटा दाल का भाव मालूम पड़ी जाएगा। अरे, उसकी माँ की आग, आटा की दाल की खाणो बंद कर दूंगा। खाली चावल चावल खाऊंगा। अरे, कंट्रोल से लूंगा, चावल ना खाऊंगा। बठीन बात करो। मार्केट में। अरे, तम म्हारा जीवता जीव इतरा लड़ी रहा, मरिया बाद कई करो, हैं? असो कई हुयो? अब असो उसो पूछने को टाइम गयो। तमारे जो बात की थी नी बाबूजी, वो करो, अलग करो अने मैटर क्लोज करो तम। हाँ, तो हूँ ई नी रेणो, अलग। और मके कागज पानड़ा, हाँ, सा, अलग होणो, असल लूंगा। हाँ, तो हूँ कैसे खाऊंगा बेईमान? कागज पानड़ा भी है। चले जा चोर। बाबूजी, कागज पानड़ा भी है, ले। अरे पर अब लिखा पढ़ी हुई री, हाँ। ते ये दो गाय ना है, हाँ। उनी दोई गाय ना का पेपर ई थारा। हाँ। ये थारी दोई गाय ना का। हाँ। यो गऊं वालो 5 बीघा थारो, यो लसण वालो खेत को थारो। ये गाजर का दो पेपर थारा, गाजर वाला खेत का, और ये चुकंदर का खेत वाला थारा। वो ट्रैक्टर जो है, वो तू रख, ट्राली तू रख, और बैलगाड़ी, बैल तू रख, गाड़ी तू रख, और मशीन है नी, मशीन अब हूँ रखूंगा। ये थारी जी की रकम ना, कड़ा ना ये है, तो ये हूँ म्हाकन रखूंगा। देखो बाबूजी, ई जी का कड़ा मके दो, हूँ रोज गंगा जल से इनकी पूजा पाठ करूँगा, आरती करूँगा। अरे तू रेन दे रे, वा जी मरता मरी गई, थने पाणी कदे पिवाया था, तू धोवोगो इनका? आई दी दो बाबूजी। ई तमारे दोई का नी मिलेगा, ई हूँ म्हारा लिए रखी रह्यो, म्हाकन, था जी की निशानी। अरे तम पेरोगा कई? हाँ, रात में पेरीन सोई जाया करूँगा, अन सवेरे हेड़ीन धर दूंगा। और सुन पेला म्हारी बात, हाँ। म्हारा मरिया बाद तम एक एक कड़ो ली लीजो, म्हारा नुकतो करो तो कर दीजो, ये तमारी इच्छा फिर। गांव दांत ठीक है बाबूजी, ठीक है, मका मंजूर है, मका मंजूर है। ई हूँ रखूँ। मका मंजूर है। हाँ, बाबूजी। ठीक है? ठीक, ठीक, बाबूजी। अब लड़ाई की शिकायत म्हारे कने नी आनी चाहिए लोग ना की। बाबूजी, म्हारी बात सुनो। चलो, हूँ बाद में करूँगा तमारे से बात। नहीं, अभी थोड़ी सी बात तो। अरे भाई, अरे चोर, फिर बात कर। हमारी राजकुमारी, बाबूजी ने जमीन में ऐसी व्यवस्था कर दी कि 5 बीघा गऊं अपना नाम पर कर दिया। अब गऊं कटऊंगा अन सुकलो भरीन लऊंगा, थके बांटा में मिलई मिलई खवाड़ूंगा, तू भी चक छानेगी। अरे वाह वाह, बाबूजी ने अच्छी व्यवस्था कर दी, बहुत बढ़िया गाय दी दी अपना। या गाय थोड़ी छोटीज री गी। अरे, ये तो केड़ो है रे, गाय ना जर्सी करूँगा न कमाऊँगा हूँ तो। निराव भी कटई लूं न भरई लूं इनका सरू। लेकिन म्हारा तो बीट को खेत द्यो यार, उका में निराव लऊंगा कहाँ से? सुकला की व्यवस्था है नी, गाय ना का कई खवाऊंगा? वो अपना 5 बीघा का गऊं तो था, लेकिन बाबूजी ने उका नाम से कर दिया। वो गलत हुई गयो म्हारा साथ बंटवारा में। अभी कई बिगड़ियो नी है, बाबूजी से इना बारा में बात कर लूं कि बाबूजी, गऊं को खेत म्हारा नाम से करो, सुकलो तो ढोर ना का चावगो चावगो, नुकता जऊंगा कि इनका सरू निराव काटूंगा, सुकलो रहे तो फटाफट नाकी दे। अब कई सारू बुलायो थने मके यहाँ की जगह? यो बंटवारो मके मंजूर नी है। कई सारू मंजूर नी है? यो बंटवारो थारी साजिश में हुयो है, धोखेबाजी में। अभी बुलाया है बाबूजी का भी। हाँ। कई साजिश कर ली मैंने? आई रहा है बाबूजी। घुघरा तोड़ लिया कई थारा? आई रहा है बाबूजी, बोला मती। अरे तो रुक जा, घी ढोला वोगो। यो एक घी को डब्बो थारे दी रियो है। अरे वाह यार बाबूजी। अने यो एक घी को डब्बो थारे दी रियो है। तो पहला बात सुन ले म्हारी, नीचे धर। म्हारो मन पड़े उका घरे रोटी खाऊं, जिन दन थारा घरे खाऊं, उन दन इकमा, इका खोल जे न, उन दन इकमा से चोपड़ी न मका खवाड़ दे। अन जिन दन थारा भेळो आऊं, उन दन मका इकमा से चोपड़ी अन रोटी खवाड़ दे। अन हम? तम इका अद्दर रोटी रगड़ी रगड़ी न खाओ। घी म्हारा सरू है, पर ये दोई का हिस्सा कर दिया मैंने। मंजूर है, मका मंजूर है। अरे तो ली जा नी, म्हारा क्यों दे पाछो? अरे जाइन भी कंई है, खवाणो तो तुम्हारा जे। अरे तर इक पर रगड़ी न खाया करो, जो घी खुटोगो ही नी। तो मने इका सरू बुलाया है तमारा, ये कागज ना देखी लो। मैं पाछे कंई दिक्कत आई है? यो बंटवारो मका मंजूर नहीं है काका जी। क्यों मंजूर नहीं है? अगर तमारी औलाद हो तो व्यवस्थित बंटवारो कर दो। नहीं तो देखी लो, काका जी देखी लो। फिर म्हारो हाथ उठी जाएगो। अरे म्हारो हाथ उठी गया तो फिर तम म्हारी बात का सुन लो, म्हारी बात का सुन लो। वी गाय ना मका दी तमने, तो हूँ उनका खवाड़ूं कंई? वी जो 5 बीघा का गऊँ था, तमने इका नाम से कर दिया, तो सुकलो तो उकमा से बणागो, यो खवाड़ोगो, गाय ना का हूँ कंई खवाड़ूं? अरे तो थका गाजर को न उको खेत दियो नी, तू भले सेरी का भाटा खवाड़, मका कंई करनो, खेत म्हारो तो हूँ काटूंगा नी यार बाबूजी गऊँ। बाबूजी, वो चुकंदर को खेत का कागज तम तमा कन धर लो, और म्हारा नाम से सुकलो और वी गऊँ कर दो। या अपनी गाड़ी टू व्हीलर जो तमने मका दी, या रखो न, म्हारो सुकलो मका ज मिलनो चाहिए। बाबूजी, वा जो ट्राली तमने मका दी नी, अपना घर का पीछे खड़ी लेवा, तम वा धर लो, मका वो सुकलो ने गऊँ धर लो, मका खाली वो सुकलो चाहिए। बाबूजी, तमे चुकंदर को भी खेत धर लो, मका वो सुकलो और गऊँ चाहिए, बस वो वालो खेत म्हारा नाम से कर दो तम तो। ये तम दोई गाय ना रखी लो म्हारी, और वो दूसरो खेत जो तमने दियो मका, वो भी रखी लो, मका खाली वो सुकलो चाहिए। म्हारी भी गाय रखो तम तो, और ये सब हनी, तम तो सगळो सामान सगळो ये रखो, म्हारा भी रखो। म्हारा बस सुकलो चाहिए। हूँ म्हारा खवाड़ूंगा कंई, सुकलो चाहिए, म्हारा खेत चाहिए, सुकलो। मतलब तमारा दोई का अलग नहीं होणो? नहीं, अलग तो होना, मका सुकलो चाहिए। मका भी वो सुकलो चाहिए। म्हारा नाम पर करो थे तमने। जो फोकट के बीच में यो कंचारो कर लो। अरे बेईमान के बात को तू छोड़, म्हारो सब छोड़। बाबूजी सुनो, बाबूजी। अच्छा तो भैया, तमे तमारा मन से तमे अलग हुआ, तमने मके पाछा तमारा मन से ही कागज पानड़ा दी दिया सब, ढोर ढंकर सब। तो ना सुकला का लिए लड़ी रया तम खाली, तो ना सुकला में कंई लफड़ो है। अरे बाबूजी, यो सुकलो तमार पतो कित्तो महंगो मिली रो, कितनी मारा मारी चली री ना सुकला की, तमने ढोर ढंकर दी दिया, खवाड़ू आपे उनका तंदूरा। अरे बाबूजी, तमारो मालम नी है कि अगर घर में कोठा में सुकलो नी रही तो कितरी आफत पड़े। भरिया बरसात में निराव काटने जाणो पड़े, नुकता की चिट्ठी हाथ में रही और ढोर ना सरू निराव लेने हकणो पड़े, लोग ना की मेर ना काटनी पड़े, रात रात भर लड़ाई करनी पड़े। या दिक्कत है। तो सुकलो रही तो पटपट नाकी दो न, अपना घूमो फिरो। तो सुकलो तो म्हारा नाम से करनो पड़ेगो तमारा। तो एक काम करा नी, 10 कुंटल की एक गाड़ी थारे नकई दूं, 10 कुंटल की गाड़ी एक थके नकई दूं। अरे वाह यार बाबूजी। तो सुकला को मैटर खत्म, अब वो पितरा को भी हो, तमने ये सब मका दी दियो, लड़ाई भी खत्म। ठीक है। हाँ, बाबूजी, हाँ, हाँ, बाबूजी। बाबूजी। अब तमने सही साट हक में हमारा अलग करया है। हाँ, तो फिर अब ठीक है। वाह यार बाबूजी। आज का बाद लड़ाई हाँ, मारा हाँ, मारे हाँ, नहीं बाबूजी। मारे। बोली जाओ, लड़ाई नहीं। वो घी को डब्बो ली ला। हाँ। अन इका मका चोपड़ी चोपड़ी खवाड़ने, तमारा खाना नी है, समझी क्या? अरे पर नाना, म्हारी बात तो सुनो, दोई का दोई। अरे तमने जब गाय, ढोर, ढंकर, ट्रैक्टर, फैक्टर सब पाछा मका दी दिया, तो सुकलो लांगा तो वो नाकोगा की का तम? नो, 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 अरे नो। म्हारी गाय का कागज तो बाबूजी। बाबूजी, कागज दी दो, कागज दी दो, बाबूजी, कागज दी दो।